बाबा राम राम। राम राम। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा। बस, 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 बस। सही से आशीर्वाद लेना, फूट जाए बाबा का। का कष्ट है? नारायण, नारायण, राधे राधे, राधे राधे, राधे राधे, नारायण। अरे, हमार चेलवा का जनी कहाँ गा भइया, बगल लखत ही यार, का जनी का करता है, जौन बा पता नहीं का करता है कि बाजार उजार में चला नहीं गवा कुछ खरीदइ, कहे रहे सब्जी उब्जी ले आवे के, का जनी बैगन वैगन गा होइ लेके आवे। आज भरता रोटी काटे के बा। बाबा। नारायण, नारायण। हमरे लैटरिन लाग गए, चला गए लैटरिन। बाबा हमरे के बुलावत है, बाबा रुका, रुका। बाबा पता नहीं कहाँ चला गइन यार। अब बाबा के हम कहाँ ढूंढी, कौने जंगले में। चलत ही आगे, देखी थी कतहूँ बाबा का पता दिखाइन जाए। बाबा जात हैं। बाबा हो, ए बाबा, अरे बाबा। चेलवा आवाज मारत है का तो। कहाँ बाटे भइया, चेलवा? अरे बाबा, बाबा। हाँ, हाँ, खुश रहा, खुश रहा, खुश। भगवान बनाए रहा मालिक। अरे बाबा, तोहका हम ढूंढत रहे हैं। अरे तोहका हम इंतजार कब से करते, कहाँ रहा तू? अरे बाबा, हम लैटरिन करे लागे है। तो? तोहका बुलावत रहे, तू सुनबे नहीं भा, चला आया अगवा। अरे हम कहे चली अगवा, पछवा आवत होई चेलवा हमार। तो बाबा उनका फुत्ते चिकवा मिल गए रहेन। वो का करत रहेन? वो करत नहीं रहन, कहन कि तोरा बाबा किलो पचौनी ले गए हैं, हमरा पैसा नहीं दे, तेरे को छोड़ता नहीं रहन। अरे कहाँ से कह दे, नारायण नारायण, एका कैसे नाव ले लिहा जौन बा? अरे गंदी बात ना सीखा ना एका। हाँ सोचत बाटे बाबा, बाबा लंठ आदमी है, ई सब चीज खाबे करते, कैसे एका ले लेहन हैं? अरे लंठ आदमी नहीं, लंठ आदमी कहा, संत आदमी कहा जाता है। अच्छा बाबा, संत आदमी कहा थे। हाँ, संत है। हमका लागत कि बाबा तू चोरी चोरी पचौनी उचौनी लियावत खाए लेते, हमका खवैते नहीं, जरा झुराइ के रांठा होइ जात बाटे। नारायण, नारायण, ऐसी बात ना करा भइया, जौन बा संत आदमी, हम ऐसा काम नहीं करित जौन बा, बहुत सीबू वही। एकरे माने क चूतिया बनावत रहन बाबऊ। अरे वो बनौते रहा होई जौन बा, सोचे होई ले जाए। हाँ, अच्छा, हाँ, हमार तोहार धर्म बिगाड़े कर लागत हाँ, रहा। हमार धर्म बिगाड़ बा। चला ठीक। बहुत संत आदमी ही हम। हाँ। जौन कह देब उहै होई के बा। हाँ, चला ठीक। अगर भाई कह दे बारिश हो गई, तो बारिशो गिरे लागी। बहुत बड़ा आदमी है, संत आदमी। उहे कहे बाबा हमरे बहुत पहुँचा हुआ मनई अहइँ। नारायण, नारायण, संत आदमी कैसा बात कही दे जौन बा। चला, ठीक है बाबा, ही अपने कुटिया में चला, भजन कीर्तन गावा जाए। ये गेट खोला, चलते हैं। हाँ, खोला। नारायण, नारायण। बाबा, एमें लोहे की स्टील वाला ग्रिल लगवाइ ल्या। अरे चला, ओका जे देखा लगवावे, ऑर्डर दइ दिन गा है जौन बा। सारा पैसा कमात है, ओकरे बाद रख लेत है। उ कहे हमरे जौन बा। पता नहीं कौने मेहरारू को दे देत है। मेहरारू नाही, ओका कहे है, हम लगवा देब गेट, तू लगवाया जी बाबा जौन बा। चलो ठीक है बाबा। नारायण, नारायण। नारायण। स्थान लीन जाए, चली जौन बा। हाँ, स्थान लीन जाए अपने बाटिका में। लाओ, तई के पाए उन्हीं छिड़क ली तो। बाबा, ई का बा? अरे, छिड़के वाला देहे यहाँ जौन बा, दान देहे से सोने का, या सोने का। हम तो सोचे बोकरवा का। नारायण, अरे नारायण, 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 नारायण। अब बैठा, स्थान लीन जा। नारायण, ए भगवान भोले नारायण। बाबा, काठी मेहरारू मिल जातिन, गोड़ ओड़ मीजे क संझक काम दे जातिन। नारायण, नारायण, अरे मिल जाए, देखा का जनी भगवान लहा, तोहरे सदिया उदिया कराई तो होइ, भगवान का जनी। बाबा तई गोड़ हाथ मीजे, तोहरो कबो कबो मिजवाई देवा करबा, तई खाना पीना बनवे। अरे गोड़ ओड़ न मीजे, खाना, चाय चाय गरम गरम भइया बनाइ के खवावे पियावे। चला ठीक है। हाँ, नारायण, नारायण। चाहे जीतभ्यम, चाहे मरतभ्यम, हचक खानम। नारायण, नारायण। नारायण, नारायण। भात खातम, नारायण, नारायण, नारायण। दाल भात सरगनम, चाहे जीतभ्यम, चाहे मरतभ्यम, ओ भगवान, मेरे अल्लाह, नारायण, हचक के खातम, सुबह उठ के भाग जातम। नारायण, नारायण, नारायण। मिले माले माले। तारा रा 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 रा। नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय, और नारायण, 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 हाँ। हाँ, के आवत है एक लड़किया। आवे द्या, आवे द्या, आवे द्या, बढ़िया बा भगवान। हाँ। चलिए, आज आपन कुंडली बिचरवा ली यार। देखवार आवत है, लौट जात है, बियाह नहीं होता। बाबा राम राम। राम राम। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा। बस, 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 बस। सही से आशीर्वाद लेना, फूट जाए बाबा का। का कष्ट है? अरे अब देख के बिचारा, बियाह उआह होते नहीं, देखवार आवत है, लौट जात है। कुंडली में तोहार शादी तो नहीं लिखी है जल्दी, अबे जौन बा, अबे तू पढ़ाई कम करता है। हाँ। नाहीं बाबा। ये यहाँ रेखा बतावत यहाँ। हाँ, कहत कि यहाँ बियाह होई दुई। दुई बियाह ना? बियाह होई। हाँ। कब होई, एकर बतावा। एक बियाह होई तोहार, जब बारात जाबा, लइके लौटानी मेहरारू तोहार मारुति कार से उतर के भाग जाई। एके भाग जाई? हाँ, घरे ना पहुँची, रास्ता से भाग जाई। फिर दूसर कई करबे ना, हाँ। तो ओकर लड़किया होइ जाई ना, दूसरे से सेटिंग होई के तो भाग जाई। सब ये भागिन दइए बाबा। हाँ, फिर अड़ुए रहबे फिर। ती कैसे हो जौन बा, का कीन जाए के जौन बा सही हो जाए बेचारे के जौन बा। का करी बाबा, हमरा नाहीं बियाह होइ पावत बाटे, इतना दिन तोरा साथे रहत बाटे। बचवा तोहे 5 साल के बाद शादी होई। हो जाई। हाँ, हाँ, हो जाई। 5 साल के बाद। हाँ। और हमरे स्थान पर जौन बा कम कम 11 किलो का घंटा बांधे के पड़ी तोहका। मनई का? अरे मनई नाही, जौन घंटा बांधे पितरी वाला। अच्छा, अच्छा। वही के बांध देबा, तोहार हर चीज पूरा भरपूर भगवान सहाउ कर दइहैं। ठीक है, ठीक। 5 साल के बाद। हाँ, हो जाई। एका करे के पड़ी। आ तो वही बाप जौन इंजीनियर रहा है, लैटरिन वाले में। इंजीनियर नहीं बाबा, इंजीनियर रहा। इंजीनियर? हाँ, तो वही लैटरिन वाले में। हाँ। वही बाटेन, कर्मी सफाई वाले में। हाँ, हाँ, अच्छा। हाँ। सफाई कर्मी बाबा। हाँ, अरे सफाई कर्मी नहीं, मतलब हम सब मनई के देखभाल सब कराता है। हाँ। तोहे नसीब बड़ी बढ़िया बा, शादी अच्छी होई। हाँ, ई और सब, बाबा? हाँ, बस और कुछ नहीं, और सब तोहे कष्ट ठीक है, पढ़ाई में हर चीज में सब आगे है। हो जाई। हाँ, हाँ, हो जाई। 5 साल के बाद, मतलब, एक घंटवा पहले तो ओका बांधे के पड़ी। बियाह से पहले? 11 किलो जौन बा लड्डू तोका चढ़ा के, 11 किलो लड्डू। हाँ। और 12.5 किलो जौन बा घंटा बांधे के बा तोका। बढ़िया का? अरे घंटवा जौन बाटे, छोटवा न बने, बढ़िया बने, देखे के बाद जानता है। हाँ। 11 किलो घंटा बांध देह, अगर न बियाह होई तो है ना, तो बाबा कतौ से लड़की ढूंढ लाए तोहे बियाह करवाई शादी तोहार, माँ जिम्मेदारी है करावे के। कराई देबे। हाँ, हाँ, हाँ। करवाई देबे। ठीक है बाबा। तय है। हमरो वादा करे हैं, हमरो करवाई देइहैं। हाँ। तबे बाबा के हम गोड़ पकड़े हैं। जा, ठीक है। जा। ठीक है, जो ना होए तो हमका लागत ऐसे तो चेला बनाई। अरे नहीं, चेला नहीं, वो तोका पक्का है अब पहले। गोड़ के पकड़े हैं। नारायण, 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 नारायण। ठीक है, झंड बाबा, चला। चला, ठीक। अरे नारायण, नारायण, ये कैसा बात बोल दिया? नारायण, नारायण, राधे, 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 जा। तो आशीर्वाद है भगवान अगर सब पूरा झंड करेंगे। बाबा कहा बात, बाबा शराब दे देहैं तोहका? हाँ। हाँ। दे दे, हम पी लेबे, ढेर दिन नहीं भाती। नारायण, नारायण, जा, राधे, राधे, ठीक है। राधे, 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 नारायण, नारायण। देखिए बाबा यहाँ कुटी बैठा है, हाथ ओथ बिचरवा ली, का बतावथिन। बाबा नमस्ते। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा। बाबा, हमरो देख ले। का तोहार दिक्कतिया है? हथवा देख के बतावा, हमार बियाह हुआ नहीं होता है। तोहरे देखे बरे त बाबा बैठा। तोहार देखा, तीन रेखा बनी बा। हाँ। कौनो लौंडक तीन ठे फंसा लिहे है का? ये बरे हमका देखात है रेखा, तोहार कुछ है, सब सही अहै तोहार। एक कमी अहै जौन बा। नहीं बाबा, का झूठ। तुम्हारा माता जी पिताजी कहाँ का रहते हैं? हाँ? का करथिन? एहमा तो जौन बा, तीन लड़किया बतावत है, तीन लड़किया। बाबा का बियाह नहीं भा, कैसे लड़किया करा होई गयो बा? अरे, तो हमरे खोन तो बतावत है। ई फंसाए होए तीन ठी लड़किया। हाँ, तो होई जौन बा। तो बाबा हमार करवा देता, बाबा के साथे बातचीत कर लेता, तनी हमार मौर अड़ुआ है, कम से कम गोड़ हाथ मीजे, रोटी बना के देई। हमरे में बियाह कराए देते हैं। तो करा दी। हाँ, कराए द्या, बात बनवावा। चला ठीक है, देखा बात करत ही। का जौन बा, हाँ। हमरे पास चेला है, ओई के साथे शादी करबे? मम्मी बाबू जाने, हम का जाने। अरे मम्मी बाबू का हम कर देते हैं, जब मम्मी बाबू क मत मार देबो, एकदम लाइन मा आ जइहीं। एहमा तोहका कौनो किछ होए के नहीं बा। इसके पास, चेलवा के पास हर गुण अहै, हर चीज करी। हाँ, एहमा जौन बा, तीन लड़का बा, तीन लड़का। लड़का कैसे है इनमें? अरे लड़किया तोहरे साथ मा, मतलब, ई हमरी ख्याल, एक, दो, तीन, ये मैया हमरी ख्याल आपको कुछ काम हो गया, घबड़ाना है का आपका? का लड़किया गिरवा है का बाबा? ना, तीन लड़किया तो बतावत है। अरे नाही बाबा, तीन ठी लड़किया फंसाए बाटे। हो, तो होई, फिर देखा तो ये, हाँ। बतावत यह तीनों जौन बा या। हाँ, बाबा, हमार बियाहवा कराए दे एकरे साथे, बस काम बन जाए, बाबा। तो चला, ठीक है, हम करा दी। कम से कम रोटी पानी, कम से कम बनाई कि हम तू ऊपर भिक्षा मांग। या लड़की इसके, हमरे चेला के ऊपर जौन बा, हाजिर हो जा, जौन बा, मालिक जौन बा, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय। शादी हो जाए जौन बा। हाँ, चला, ठीक है, शादी हो जाई। ठीक है, धन्य बाबा, धन्य बाबा, धन्य बाबा। हाँ, शादी के साथ कराऊ। हाँ। आ एकरे बाद जौन बा, एक हफ्ता के बाद एका होई के बाद शादी। हाँ। हाँ। चला, ठीक है। ठीक है, जा। नमस्ते बाबू। फोन जा, खुश रह, खुश रह। फोन नंबर ले लिया। खुश रह, खुश रह। 99 6 पर सामान 032। फोन करू जब मन कही तो। ठीक है। ठीक। हाँ, बात करू, बात करू। चल भाई, बाबा। हाँ, जा। बाबा। हाँ। चला ठीक है बाबा। हाँ। हम जात है बजारे। जात 1 किलो ऊ लियावई और एक बोतल ऊ लियावई। अरे नारायण, नारायण, ऐसा बात न कर राजा, चेलवा जौन बा, ई बहुत गंदी चीज बाटे जौन बा। अरे बाबा। हाँ। 1 किलो सेब संतरा जाते लियावा, एक बोतल ठंडा लियावा, पी के बढ़िया पेल के सोए होई। अरे बहुत आदमी का कहिहैं, संत लोग, आदमी इतना बड़ा आदमी हो गया। अरे, ठंडवा लियाउबे तो का, का कहिहैं? अरे तो ठंडवा पी लीन जाए, मुला ओकर ना लिया बच्चवा, कौनो चीज अब दूसरा कुछ लेके आओ। सेब संतरा बाबा। हाँ, लेके आओ। केला ओला लेके आओ जौन बा। ठीक है बाबा। वो खावा जाए, ओकर नहीं लिया के बा।